Purt'aniwaytax, hermano, jumankiwa. Walik, hermana. Walik, hermano, jumankiwa. Jichhawras arunt'asinan, ¿no ve? Aski jayp'ukipanaya, marka markachirinaka. Jichhawra taqpach 20 provincias, nueve departamentos, jaluksaru arunt'aniwsma, nayaxa purt'aniwaytwa aka provincia Murillo, cantón Palca, Central Agraria Huancapampa, subcentral Amachuma Grande, comunidad Puquisi, uksat, sector Mururata. Jichhüru ukhata aka hermana Mari, ukham aruskipkasinxa, nayaxa arxat'awayristwa. Kunjamati aka hermana Mari coment'askana aka kimsa jilanakaw katunt'ata khaysa bloqueo lurt'asik uksat, uka tuqit aruskipt'awapxirista. Niyasa ukhamakipininiwa. Taqini yattana aka Constitución Política del Estado uksana khitinakan luratas uka. Ukhamakpini jiwas aymaranakaruxa munayaparu kunsa aka justicia luraskistani. Uksatxa leyinaka cambiakipt'aña, Constitución Política del Estado ukan wastata Asamblea Constituyente ukar mantt'aña. Reformanaka apst'aña. Reforma a órgano judicial, reforma educativa, uksanakaw cambiakipt'aña, ukhamata jiwaskama apnaqt'asxañasatak aymaran jilanak ist'askarakiyätwa. Jawst'anipxi ukatxa, sapxiwa jiwaskam apnaqasxanan, jiwaskam apnaqasxanan sas. Uka leyinak jiwasatakakhama nuestra identidad cultural aymaranakatakakhama apst'asxanan, ukakipini jiwaskam apnaqasxanan, jan ukhamakanixa, janikipini, ukhamakipini sometido sarnaqaskanani, qamirinakan, qamirinak arkt'ata, ukhamar, qamirinakan apnaqat, ukhamakipini jupanaka jali apst'awapchixa aka políticos de la derecha neoliberales uksanakan lurt'atachi uka leyinakaxa, ukat ukanakaw kamst'aña, naya uk mayt'awayrista aka dirigentes, hermano David Mamani, ukhamaraki, khaysata marchan utant'asiki, hermano Evo Morales, jupanaka ukanak plantit'apxas, ukanak nax munta, markhama, mä cambio utjañapataki. Aymaranakaxa, qhipürunxa, suma sarnaqasxañatak, sum jakasxañasatak. Pero aka autoridades nacionales, uksanakar reclamt'awarakirista, hermanos diputados, senadores, kun lurasik. Jichhürunakan jani kunas luratas utjiti, kuna trabajos, ni kuna, ni ley, ni reforma, reformanaka apst'añ, importante ukanaka. Jani sinos kun lurkanani, khitis mantani, anchitax mantani, a ver, por ejemplo, sakinan, hermano David Maman mantas. A ver, uka ley constitución política, uka judicialanaka apst'ataxa, neoliberalanakanxa, ukxarukipiniw thayarawayxarakkina, ukham amukt'axa, inapiniw parlaskanan kunsa, waliw trabajt'aña. Irnaqañampi, aka irnaqaña wali, wali trabajiñaka, anchit diputados, autoridades nacionales, ukanaka wal trabajt'apxañam, hermana Mari. Wali llakiskañawa, aka kunapinïpxpastin, jiwaskamaki ch'axwasktan, jiwaskamaki nuwarasisktan, aka manq'añ kusisanakas wal irxattawayxi, ukat, a ver, may amuykipt'apxarakinan, mundialmente crisinkaraktan, uk wal amuykipt'apxañasa, aymaranaka wali ch'ikhi jaqinakatan, wali pinst'ir jaqinakatan sapxaraktan. Jal uksanakar sarant'anani, hermana Mari. Na ukhanukam arxatt'awayrista, aka ist'apxarakpachawa, hermanos. Kawkhanakanti qamart'asiki aka marchansa, aka bloqueonsa, uksansa, wal amuykipt'asipxanani, aymar jila kullakanak, jan ukham jiwaskam ch'axwañar purinaniti. Profundo uchapxanani, amuyt'äwinakas suma qhatt'ayapxanani, ukhakiw nayraqatar mistanani. Ukhamaw chiqansa, hermano Germán, yaqhipachax llakisiñjamapi, akham jan walt'äwinak utjatapa, inas jilatax qhanañcht'askayätaw, kamachinakasaw mawk'it mayjt'añ wakisi, yaqhipachax jiwaskamakiw yanqhachastan ukanakaw janaskïkit sasin, uka kamachinakax turkañax wakisispaw sasin. Pero yaqhipachanakax autoridades, parlamentarios, jupanakaxa, ukhamakipï qhipartapxarakixa, jupanakarux chhijllastanay leyinak lurapxañanakapataki, modificaciones de leyes, ukanaka, pero janiw ukax yaqhipachax sumpach uñjatatax utjawayxiti, ukaw wali llakisiñjama, hermano Germán. Ukham Ukhampiniski, hermana Mari. Ukat na mä ixt'aw sawarakirista aka hermano David Mamani uka. Nasiristwa, jupar mä encargam churawayäni, ¿no ve? Al pueblo hay que respetar, hay que amar, hay que querer, hay que conquistar al pueblo. Jan ukham jiwaskam ch'axwananiti. Thaqhanani suma wakist'awi. Suma aruskipt'awi. Wali parlaña, walispa parlaña, anchita mä k'itajan sumasti primera vez purt'anti, hermana Mari. Walik purt'antax, hermano Germán. Uka yaqharusa naka sum prepart'asinuwaya, ukat aruskipt'anani, ukch'aspa nana reclamojaja, intervencionaja. Gracias, hermana Mari. Muchas gracias, hermano Germán. Walikpin purt'aniwaytax jumat arst'ir amuyt'irisa, jilanakasax jumat purt'anipxarak, akürunakan purt'asinkakitaw, hermano. Muchas gracias.